Sulluma emet tiksha, kuna matire ba kulang ame, nisatenas kokosum kabarena kadaginike Saba Solomon. Kafta Humera balata Addi Goshu igidkana dal kokkoitena Kunam koshite darkikshe sina deddamde sin kominkisho gosum hakim kotula baddal kishamoa osonkem. Sankifalina Radat Samarem. Itiopia suka ibimma darkikshe shuka kaso shuka dawmuna kokoshamme suma mara kamshammu darkikshe sina deddamde sina kominkisho gosuma hakim kotula baddaldem inna tabilammu Kafta Humera balta Addi Goshu igidkana dal kokkoiten Kunam koshite shasun fankala hakim nafon kokatto ammu ajala fauda koiti kokshimoana tam kokshum fankenala ardiyammu nafon koki gommoana osomuna. Ashik sha ital gangom shik dit lakin atuma amma shem ki hakimat gamma shigom ke. Ashida hakim ar sha koshitong sha nanda awang mon manti konda dital koshime. Sa gli dong dedo ke tabong kita tong kosse. Dede ni agri ni kan tong kosse kina atumu. Ara ben ke amagle a dedong huma kan hiya nagle ni sana hakim oli agle ashkon ni maido kishan. Manti ma hattu kwa ital kishin kwa ko imme ital marmarit tangkut ni kwa ko imme. Marmaran ki marmarat kisashik mashiki. Aglang ai kena natsum hanat marmaro gamdita. Ital shatar his. Hakima nafod kalam shasun fan katte tamutte sankontiyam dada fauda koina moana hakima itala kodoksam nafa fauda kina moana derngamuna. Ashi koi mattatum attanga aba ashi ngatte ashi ital ga kushina. Tama atum hakim am yom am hakim alfashan gaba. Dit ital ba ital dersha. Ital guduk sada wanga ko mantu gon shaga fo ko baja kosse. Bare kosse dagus bare war kosse. Hakim tal nishiya le albar yoni sreta bekka hagle fashan no ke. Gon ke shan kitabat teriyande hamoy ketiben. Banin hakim alsha fasha. Agale to godon me. Fasha fashan. Okodoka shasun fankala deddamdesi, taka dogola dammu, ardiyamu sugunnen kokshitto abre dammu, tama kakshumokte nala lakin, hakim ashbabemu koddim kotula koitki nafod kaka kosa gommoa osonke. Dere shi de ital shangar kaha fuda muna sara kosse biyak shan tere kontalle ditte mission muna lam takita ko shano tere kontalle wat biyan shan ma hono nu kibani mo shano. Tashi tere kontalle anata ngada na ma hoki tere kontalle malina to ma hono no ma hono bijaka so ko mote tamen ki ma hogo mo shan bada kadi binini. Kitab tolo ko dam tamas, ile tamas israt shaten dim dim mali gam ketbe mana. Gomanni shamani. Teran ke terata. Igidkana dowalle hakim ashbaba kishama anktosma sister Letebirhan Gebre Egziabher Addi Goshu igidkana dal kokkoiten Kunam koshite hakim al koinam kotula baddala kishamoa abreske. ከም ብሔር ኩናማ ቅድመ ወሊድ ብጣዕሚ እየን ዝከታተላ። ኣርባዕተ ግዜ ይከታተላ እየን። እዚ ፈሪ ሳልፌት ምናምን እውን ብደንቢ ገይረን ይጥቀማ እየን። Kunam koshere kokalamu deedsha nalemu ardiyamu koktulena minde salle dasi kolo koktulena angudamu hakim saden ardiyamu nafon kikana hakim alkoinam lilkana baddala deedsha nalemu kokontin ajile dardasina afit paketena amart buluketti masaki oktulana simaminina. Sasiyammu kanti ambulance dogola dammu kabimma galle nale hakima itanki adagata kodogusa mella koshmoana dagus baddallemmu hakima itata koki koddima kotula kitimoana anktosma sister Letebirhan ososke. Kafta Humera balata Hilet Koka igidkana dala darkikshelin gosuma ajile bala fadasi agarat samaramu kosaki kosunu gommoa osonkem taman kokshamu Radat Samara. Kafta Humera balta Hillet Kokka igidkana dala darkikshela ingosma ajele bala fadasi agarette samramu kosa kosunu gommoa igidkana dowalle darkikshe kusagmal kosunu gomme osonke. Igidkana dowalle darkikshe kota danta taksham anktosma kachuma Abbasa Galliwa muttamu digna darkikshesi dedshala takmanda kiko kisho gosma abre damu darkikshe kusagma anta tette amarta bulkette samramu kosa kosunu gommoa derngaske. Anta taye makubochiki akin ikiddan kamin ke kaba kaura negerama. Deddama dela kalasi badana. Itet kishammo dedsha, dedsha olana tagamammo. Am kishamasi ikiddan kamin ke ada tanka bakka ura dam goma tom ke anda eki, age, kanda mara gujjullena. Anta teda ameda hatta yena makubuchiki, agarohi mabuchiki tama, ama ikiddan muno roma iningi ngahin mabuchiki. Kishe iningi ngahin mabuchiki, kime kikke ko gudata lagan koli gonki tagamal koli dedadam kishammo idmi tammo. Koshi gonki tagamal koli gon mama. Ata bilanda hakum tuda mama gadi kidiya kikke kan babonga. Tamama kala kilanga dimo. Amo kankaki gam ikike hi bada mona. Atuma yahino anda takuma deda koshinga lana anda takuma mo wadu manti gomke hakim alo la shidita. Hakim al koshi gomke dita lakin hakim olan de takuma anda kosi dimitan koshim deda. Amammo ashinkin mattan dakka ko 18 ki shuttala ko dikinki derkshim ko ako himme maidoka. Okdoka darkikshela ingos majile bala fadasi, balta kokalamu katiramu kosono gommoanam, agarowa galliwa muttamu dignal kokkontina ajele lakinam lilka itona sinam, akumta idom tabilamu koksodu gommoa abreska. Ishaditta damu damu digna tamuna koshommu ibal kishata kishamu abre damu, tamunkin kurata ntalalasi katiramu kosonanoa derngaska. Atta sharian tama. Koshik bakshakira ko himme ditta. Kosse atta sharian kosseno ama attumon takal sema name dakke. Takal sem ki dakko hi maida hi makittin kambe malam dakkoma kori honni. Balto alle ammarta bulkanta takshama anktosma funjan jejjere ardiyallemmu galliwa muttamu digna kontin fankalam ammarta bulketta garette samuramu kosaki kanun tabilamu akubina kosanasi kosono gommoa ossosuna. Ashik shaya wa takita sana mattina galliwa muttamu koko jigneki kandinki feshilenki ditta attuma higga misa komahi. Beka takasa tremki mahra ko julla ikshana mantiki agara itemu. Mabinki makamaliki ama idimi tamu fakde honni damu. Higga wang tabilo mamu mabin makake. Uma masana gomke. Okodoka tafamu inna kenkine nadamane kontin fankalam kanun tabilamu koksodki koddi mafadu koma kokanasi kosono gommoa derngaske. Galli kiddita koko jigne mesi mabin makamaliki. Higgo mamu mabuchki galli tamu ini ikshan makidki wa abishi wolli ikshan makid makamaliki. Am higga aversenke dabbo. Kollino kollinga am higgi taniminke madamu kollina. Idi kollinimo ikshana agara itti mantiki mafirki. Makik mahinki mantiki masugi kodamu. Idi igaski abarmada. Kile tiya higgi oma iddino iga mikshagi ame higgi fakde hama ko jiginin amma dita. Ame tan fakde mutti amma ijigin mulu taye beka ame mabinin amma damu. Ita ita ngangamki. Beka agalek shetam hara higgi kandi wa fakde hummen mijiginini. Idimi kiddi mama hi fakde ke jigini ditta okudamu. Okudan ka maksaski ikandimki igomke. Ba'akher Agro Industry Parka Tigrayla fajinosum bisha sana kushin minala arbandi kinamowa aberedamu ausadiya kobnim godo atabilamu anin kuki gangosmowa Tigray Manufacturing Industry damedana agistanena marta ejensa ososkem. Dagnew Ketemu. Siran fajinosma bisha kotorona usadasi kobimma sane sanenkimu Akher Agro Processing Industry ellande. Tigrayla tamdena agistanina Manufacturing Industry ammarta jensa Director shadia Doctor Mebrahatu Meles udamende. Suk subutadam kobimma industry amrowa Tigraylana oja koyten tabila kada gidam. Bishbabe itidmaid koytenasi tabila maidenna sukas kankimuna ishlagankimun kolo gomma kamallesu shibabi amuna koshidi amuna saudam akutfe kusanasi kosn gomwa terngaskem. Ba'akher Agro ናይ ደገ ሰብ ሃፍቲ ጥራሕ መፂኦምስ ንሳቶም ጥራሕ ዝጥቀሙሉ ኣይኮነን። ኩለመዳዊ ትራንስፎርሜሽን፣ እቲ ማሕበራዊ ዘሎ ፀገማት እውን ክፈትሕ፣ ብፍላይ ድማ ናይቲ ገባር መነባብሮ ካብቲ ሕርሻ ዝተደረኸ ናብ ኢንዱስትሪ፣ ናብ ሰርቪስ ሴክተር ክኸይድ እዩ ክኸውን ዘለዎ። Processing Industry bisha sana tama talbo sunanam igid shimalam budankimuna darskim shadiyam woyna igidwal kokoytena agodela tagam kokishenim atabilamu kosnana kogoshmowam Doctor Mebrahatu Meles yitfiki terngaskem. Ba'akher Agro ሕዚ ኣካል ናይቲ ሶሻል ዝበሃል ዘሎ ኣብ ሕብረተሰብ ኣሉታዊ ተፅዕኖ ክሓድር የብሉን። ሕብረተሰብ ኣፈናቒልካ ዝበሃል ልምዓት ክህሉ የብሉን። ተጠቃማይ ክገብር ኣለዎ። Processing Industry shasma tikim teral komlanasi god kobinki sanatan kolu dittam bajeta ludamuna design kofkeda sabamunam fanikiasi komlameski Tigrayla ammarta corporationa sanatlada anktosma Ngasom Gebremeskel abreskem. Woyna Ba'akher መንገዲ ስራሕቲ፣ ዝዓበየ ዋጋ ዝሕዝ እውን እዩ። ኣብቱ ሳብቤዝ እዩ ዘሎ። እቲ ናይ ምድላው ስራሕቲ ኢና ዝሰርሖ ዘሎ። ናይ ኣስፋልቲ ናይ ግዛዕ ስራሕቲ ገና ኣይተጀመረን። እቲ ወርክ ቮሊዩሙ ትሕት ዝበለ እዩ፣ ዋግኡ ግን ልዑል እዩ። በዚ ምኽንያት እቲ ፐርሰንት ትሕት ኢሉ ዘሎ። ናይ ኤሌክትሪክ እውን ብተመሳሳሊ ኣብ ዲዛይን እውን ለውጢ ጌርና ኢና። Agro Processing Industrim kurtu gida hamar woyno daditena sanal kokoyten kishakim alfke salle kusanam kushit lagadne sana baktu waykinki shomwanam anktosma Ngasom yitfikim terngaskem. Woyna industry ቅድም እንትብል ኣብ ናይ ማኑፋክቸሪንግ ስራሕቲ ተዋፊሮም ዝፀንሑ፣ ኣብ ካልኦት ግልጋሎት ንግዲ ተዋፊሮም ዝፀንሑ እሞ ከዓ ሃፍቲ ዝዋህለሉ፣ ካብ ደቀቕትን ኣናእሽትን ተሸጋጊሮም ኣብ ናይ ኢንቨስትመንት ዓቕሚ ዝበፅሑ ኣካላት ኣብዚ ክሳተፉ እዩ እቲ ዓብዪ ትኹረት ዝወሃቦ። galligda alfe bare shebna sella senetera laud malia komalki harodal kutanasi kosnugosmoa kshaki komalki sani kibniya alfke muje barenkin baddal kusana kushit lagatinesi sana bakta kinniki shonwa amni dokshmoa ossomuna. Asalliya Minde. Abbay osa sham tera ella sababa angadi damo ausadi komninchi koshmowa kotkem gishaki tamafani kite tamala ausadi komninasi kodim kos komnimowa Ethiopia biyana songibron minister gishama Doctor Sileshi Bekele ososkem. Mesfin Kegnu. It's years away from opening because of controversy and construction delays. Ethiopia kusherena agarena samramu kosaka ausan gomma Abbay wosam megawatt 6000nkin baddal kishana electric gudurta buburamu lagasasa agaresi woya woysuma project andeyam. For Ethiopia, this is the key to its prosperity. Now, the multi-million dollar Ethiopian Grand Renaissance Dam is Africa's biggest hydro project. Inna projektena kosanki komama badalemu Itiyopiya ishigole suke bubiyeta elektrik gudurta lebamu billionela kishana dolara gallela kaskala kutuna siyabamu kosana koshimoa kotke mandeam. Inna sukena Afrika sukesi agistan gil kishakim elektrika gudurta samu ishigole sukete kotrona kotengena tribasi bakat maida kinana kishamoana gond tawdala arbanda kibichina kishamoana kotula kosonam. Ishakin osena shama tera ella sukenal kontima bukunat sabamu awsadiya kominchi koshimoa kotkem kishakim tamasani kibininasi kiddikokem. Itiyopiya biyana sanguburena ministra kishama Dokter Sileshi Bekele parlama dineski shoma laweti alam ishma gallata terebainasi bare sani mibininasi minamu 750 megawata kishana elektrika gudurta buburasi kosana gosmoa Reuters esmaskem. Osowa galligidal 2022 Aurope keldalan elektrik gudurtiya udumala musanal kutumutanasi Itiyopiya kumuta urfuk sho kisinan kogoshimoa Reuters esmaskem. Itiyopiya ministra yakkana Abay osa akumutam kosinan kogoshame esma lawetamu Nahase terankimu kibinki awsadiya kominchi koshimoa kotkem kishakim. Attuma lakin Faransay kubaniyata shan kolamoa kottalalikem. Dokter Sileshi Bekele dard gudurta injinera mujjankin kone 23 biloka kisinamoana osowas kosan date tawadalana tagaman ngadi de kontimoana osodamu Faransay kubaniya terebaina towa yajarbedasi million 61 dolara kogoshan kishamoa abereskem. It's expected to more than double the electricity that Ethiopia currently generates, making it the powerhouse for the rest of Africa. Tahtay Adiyabo balata Lemlem yigid kanada gode galli wamuttamu digina darid sana ngadi de kusun gommoa osonkem. Radat Tesfamaryam. Galli wamuttamu digina darkikishe lakshano adde lekelena ajalam anda taggi mandea. Inna tabilamu Tahtay Adiyabo balta Lemlem yigid kanada aggode darid sana ngadi da kosono gonke. Baltowalle ammarta bulkanta takshama anktosma Gide Goytom. Galli wamuttamu digina bala fadasi fanfankala gomata ngadi da komin gommoa ossoske. Gudatiyon makan kotakeshi diya. Idoma badda hi onkola makana masana gomoke makaburek bun shukar qidmi hiji nasona makabureki tamayitemana. Ide tamayitema badda attumla natanas okuro kan tamayiteman amma kis kande gamabi makose. Kisab digin kodigin tawaliki tamarmaranki galliyoma wasman waftan kandinka kodigin ate tihti idme kodigin migin kishim kandangola. Lemlem yigid kanadala darkikishe kusagmanta takshama anktosma Nigist Afringi tamakakshi mogtena digina tera iddiko mogta kishama sabtasi galli wamuttamu digina kontinamasi darid sana ngadi da kusono gommoa abreska. Galli wamuttiya kokodignina kukushi kishamasi on kokodignini masabariya. Wagi kal kokoshino nake kisheno doma, makkeleki, oloki dinini ngikshani wekshano oloki, okola tekemna, shamma norno, attumuna, akima waga koliki, okontinasi masam gomma tabile kosabariya. Tafamu Kunama furdala galle 18nki shuttala digina kotketta kishaditta ishigola kusamange langa dellela kont gosuma damana kushmuwana galli wamuttamu digina ajala fauda kinamoana dorngaske. Galliya 18nki baddal kishaya, wala wayina malaweta dabariya abishatte kishana. Abishal kinama, kuma keki shakonni. Ayniyali meki suya abishotte kinana, duma kishana. Shik dedem shiki munata, bari yel koshin laweta maida kishana. Dumi mitato nasin lawa maida mikimi mona. Shadete de, kata gatmes ko katiki suyana, kodogo sana kishana. Sullum kattan ko dugo sana bariya, ashinki mu makiliya sasi. Wuliya maidamu kitikim shamasi tagam ikyonni. Tani kish dama dan kishaya, dago sal kishana, ko dugo sana kishana tagama. Ko dugo sana tani kishati yokana, kish dama dikshamu, adoman dikshaya. Digino kolani kiyona, tagame ko sede. Akumuta galli wamuttamu digina bala fadasi katiramu kisinanasi fesun fankankin kibinkin, yigidena agare sana bayawasi akkoy bokosamoa Tahtay Adiyabo balta Lemlem yigid kanadala alalod manna kishama anktosma Letay Mesfin ossoske. Digina mas, iliwa kandom kole malemu otikki, agaro mani tikkis, galli wasutta deda idiginimme. Olono higgomi takkishono, galli wasumme makomma oliki, owiki, ingin komala, ko digin kiditta, okommiki, odigin makwa koshimme. Tahtay Adiyabo baltalam darkikishe kusagma fichtanta takishama anktosma Freweyni Teklehaymanot, darkikishela ingosma jajen saneki balfa munasi, kusasite, darkikishe kusagme, kubisha fichtetena fakkeletena samaram kosa kusono gommoa abreske. ተዋዲድና ኢና ንሰርሕ ኣብ ትሕቲ ዕድመ መርዓ። ሒዝና ክሳብ ሕዚ 20 ደቂ ኣንስትዮ ኣጽኒዕና ሂብናዮም ንፍትሕን ንፖሊስን። Galli shuttala digina kontinnimasi sana mallayte fakkelette ella masaki masanana. Atilta darke kishe 20 gallenal kudiginasi fem maynitikim kobish fishitata kidi masoke. Ogodoka digin femitu ayesi doggo gorkata malat masoke. Inna masananala kosasite bubiyela Girls Club damu kokidana darkikishe kusama asase okoskem. Innaye balatayel kokshime darkikishe kusagamatte samaramu kusa kosanana. Galli wamuttamu digina laksun kishaya agaroa amanto sun kogoshkem. Ethiopia tam kokshim parke kusuma enkimu 30t kitonasi minamu Afrikala industry gisikshanasi kosun gosmoa osonkem. Sanki falina, Danyo Katamo. Ethiopia Afrikala manufacturing industry gisikshanas sanal kuitenwa osomuna. Ethiopia manufacturing industry tawdas billione bukokkeran shold budget oda, killila ngadi dela industry park awsada, Afrikala industry am kiton suk minas sungudal kuitenwa terngamuna. Ethiopia 1.3 billion kshan sholda invest minabu industry parke 10 awsadal kuiten kshakim. Nifan kenala awsad yok mal kokshodkim sanal kokkoitena industry parke kusmuayenkim, kare kelda gallikda 2025la industry park 30t kitonasi kosno gomwa CGTN esmaskem. Awasa industry park shasm galle barwa elekisnama itidam ish lagat samabu million 38 dollar kshan sholdam itidam kitkem. Weyna industry park wala 23,000 kusana Ethiopia kushit lagadine sana bakt koit kosno gommuk shakim. Weyna sansana waye sana kushok kashiba balan kokkoitenwa Ethiopiala Investment Commission directoranam agar kutenginanam anktosma Mokonnen Hailum terngaskem. Ethiopia industry parke kusume kisnakim haro dalan kulutanas kimi mikshakim. Kare keldam gallikda 2018/19 gal budget alam kotfam industry parke kontalle kusanam awsa sunwam Ethiopiala industry parka fajanam sanatla dakoshkinamam anktosma Lelise Neme derngaseskim Xinhuam esmaskem. Weyna inni gallen budget al koksnana dappu kokpimma industry park waem Kilinto, Dire Dawa, Bole Lemmi numura barmam, Bahir Dar, Arerti lanam, Debre Birhan lanam, gallikda 2011/12 komaldalam awsadiyam kobninwam anktosma Lelise tufkim derngaskem. Weyna industry park waem China project angadi dib koksna gommuk shakim. Kare kelda gallikda 2025lam inna tam kokshima industry parke kusma enkibum 30t kitonas minabum Ethiopia agistanit dukoinam suk kshanas siyaboski sungudal kuitenwam CGTN esmaske. Komalda sport kabara. Asalamela minde sheb bare ledasi English Premier League hodala Manchester City Liverpoolsi 2-1mu kiyaki batafala kiitkem. Danyo Katamu. مانشستر سيتي وليفربول لحساب الأسبوع 21 من البريمير ليج. أجواء هستيرية في مدرجات ملعب، هي طبعا، عدم اعتماد زينشينكو اللي كان كل الدفاع لليفر. هذه مباراة. Asalliya minde shebbare laddas kumimma English Premier League hodala Manchester Cityte Liverpool tikilem kshakim lagasasa balla akume munam kotla ñad kosom hodandem. Kare kelda gallikda 2018/19 English Premier League hodala bataflabu kusod kushma Jurgen Klopp bulkayi Liverpool shasma asalliya Etihad kusodki Manchester City tikbim hodala 2-1 kshamu jabbu koyakem. Manchester City batafla kitenasi sakidana lebbu daikte 40la Sergio Aguero utum golam, okdoka sakid bada lebbu daikte 72la Jermen kushita Leroy Sané utum gole bare kotin kishaki 2-1 kshamu jam batafla kitke. Liverpool arbiyamu Roberto Firmino daikte 64la bulkiya kollikshan gol kutu dittam. Inna gallikta 2018/19 English Premier League hodala mindekini koyanasi kispiti kishaki. سيلفا، أجويرو! شنو هذا؟ أوه! زلزال! زلزال في ملعب الاتحاد! هذا أرنولد اللي يوزع في القائم الثاني! كرة جول! جول! ليفربول المهول! ليفربول المهول! لا، لا، يا إدرسون مورايش! رحيم ستيرلينغ، ستيرلينغ فيها جول، فيها جول، فيها جول، جول! يا سريع ألمانيا، يا سريع ألمانيا! Hod badalem ubulke bare asosne laweti shamol mushakim. Liverpool asosna Jurgen Klopp udamendem hoda and maida homua osodam, bakat lakin bulki attemmekim Manchester bulkat kuta mua terngaskim. Shaklakin atmunam binod nodasim bakat asase kinin muanam ososkem. Manchester City asosna Pep Guardiola piam Liverpool tukoin kokshma nekide 7nkimmu 4ti ismasim binod nodal komnina kasralam bakat asase kinin muanam terngaskim. Ennikshanas lakin kominch kinatta bataflam koinan kogosh muanam ososkim. ساديو ماني ضاعت على استرجاعها. كرة طويلة وأكويرو يحاول الهروب لكن فيرمينو وفيجنالدوم عدى لكن جوميز. وين الكرة يا رحيم؟ Inta bilamu English Premier League hodala Liverpool nekde 54 buburamu eknal kodronam, Manchester City nekde 50m abarma, Tottenham nekde 48m asattam, Chelsea nekde 44mu asallam, Arsenal nekde 41 buburamu akusum, okdoka Manchester United nekde 38 buburam akontallal kusakim an mindan koktronam. English Premier League hodala gol fodam kot kumma hodade kantiyam, Pierre-Emerick Aubameyang Arsenal bulkan kibbu gole 14mu eknam, Harry Kane Tottenham bulkan kibbu 14m abarma, okdoka Mohamed Salah Liverpool bulkan kim gole 13 buburam eknan kimma shik sattatam an mindan koktokken. Nisate nasna kada gini mekebare sasiya bunas hozage sulumase.